Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Bapak Ibu Dewan Juri. Salam sejahtera bagi katong samua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Tabea. Halo, Bapak Ibu Dewan Juri, perkenalkan, beta nama Naila Syahara Kiat. Beta dari SD Negeri 1 Latihan SPG Ambon. Beta dudu di bangku SD kelas 5. Hari ini beta akan bacarita tentang burung kakatua deng burung maleo. Dolo, burung kakatua deng burung maleo sama-sama hidop di pohong. Dong batamang bae, kamana-mana pasti sama-sama. Waktu itu, dong jalan-jalan ka hutan sagu. Dong sama-sama cari dahan sagu yang kuat par dong santai di atas pohon. Sementara di bawah pohon-pohon sagu tersebut, ada laki-laki yang sedang potong sagu. Lalu, kakatua berpikir par main tebak-tebakan deng burung maleo. Kakatua bilang, "Maleo, mari katong main tebak-tebakan. Beta mau tau, sebagus apa ose pung tebakan." "Oke, sapa taku?" jawab burung maleo karna rasa tertantang. Kakatua bilang, "Maleo, coba se lia laki-laki yang dong ada potong sagu tu. Coba se tebak, nanti jadi apa warna olahan sagu tu?" "Menurut beta, kan akang pung tanah di sekitar pohong sagu tu itam. Jadi, pasti warna olahan sagu tu jua itam. Kalo se, Kakatua, apa se pung tebakan?" "Menurut beta, akang pung warna olahan sagu tu putih. Warna tanah seng pengaruh di warna olahan sagu," jawab burung kakatua deng paleng yakin. "Sudah, se lia saja nanti. Akang pung warna olahan sagu tu putih, kaya beta bulu deng mulu ni," kata burung kakatua par maleo. "Seng, akang pung warna olahan sagu tu itam, kaya beta bulu. Hahaha, Kakatua, Kakatua. Pohong sagu tu ambil makanan dari tanah di sekitar dia. Jadi, apa yang dia makan pasti mempengaruhi hasil olahan sagu tu. Ose harus tau itu," ejek maleo par kakatua. Karna seng puas dapa ejek, kakatua ambil piso yang dong pake par potong sagu lalu dia potong kasi abis ekor burung maleo. Maleo jua seng mau kalah, dia ambil tungku panas yang dong pake par mamasa, dia bakar bulu burung kakatua sampe itam deng angus. Abis itu, dong seng batamang lai, dong putuskan persahabatan. Dan burung kakatua tinggal di pohon, sedangkan burung maleo tinggal di tanah. Makanya sekarang bulu burung kakatua jadi itam, deng ekor burung maleo pendek. Nah, pesan moral dari carita burung kakatua deng burung maleo tadi adalah katong musti menghargai pendapat yang laeng supaya seng ada perpecahan di antara katong. Sekian carita burung kakatua deng burung maleo. Dangke, amato.